Ja, illit nataasiilluaravit? Ja, ja. Ilaa nataasiin. Assarus. Ilikkaakku. Ilikkaakku. Imaaliorlugu. Inuussakatoq. Aappaanerivara. Ja. Taava qassinik. Ahaa. Naa. Illarlutit sungiusartarpit? Qanoq soorlu? Soorlu uuminarpalaartumik illarniarut. Imaluunniit nuannersumik. Imaluunniit soorlu. Taa. Soorlu. Uuminartumik isumassarsisimalluni illartoq. Kamassaariniarluni. Ilaapajuk. Ilikkarpiuk? Tassa sungiusarpunga. Pitsanngulaaraluarpunga. Soorlu uunga saatsikkaangakku. Ja. Ilaa. Imatut. Taamaalisarpara. Ara. ABCD-nut taqqisa. Qa. K. K-mik aallaqqaatiginiunngilaq. Ja. Mamarisakka uanga. Ja. Kaagit. Kaagit. Kalaallit kaagit. Soorlu. Koko. Koko. Kalaallit kaagiat. Issa. Kalaallit Nunaat. Oo. Kalaallit Nunaat. Ja. Ja. Kakkit. Kakkit. K-mik aallaqqaateqarpoq kakkit. Ilaa. Kakkit. Qujanaqaaq kakkittaarsoq. Kakkilertagaanni kakkittarlutik, kakkittanngikkaanni soorlu. Maani immaqa kakkilertallugu. Kaamatoqarlugu. Ilaa. Kakkilertarlugu nuallulaap taamukalut. Ilaa. K, K. Kapisilik, K-mik aallaqqaateqarpoq. Ilaa. Mamarisara. Kapisilik. Kapisilik. Uumasoqarsimassuarmi K, K assigiinngitsorpassuit. Kukoria. Kukoria. Ja. Taakkunngooq ulorianarsinnaapput. Haps, haps. Ja. Kiitillutit. Haps. Aa. Kiitillutit. Kiitillutit. K-mik aallaqqaateqarpoq. Kukoriamik kiitikkama. Naa. Kiguterujussuaqarpoq. Kigutit. Aa. Aamma. Taava K-nginnaavimmik aallaqqaatinneqartoqarsinnaava? Kukoriamik kiitikkama. Kiguterujussuaqarpoq. Kanaartakkut kiitikkama. Kanaaq. Kiguterujussuaqarpoq. Kanngunaq. Au. Illit pisuussutiginnarpit. Ilaa, ilaa. Nå, immaqa kisiat angajoqqaasi imaluunniit aanakkusi aatakkusi imertarpaat. Kissartoq. K-mik aallaqqaatilik. Kissartoq. Kaffi. Kaffi. Kaffi, uffami. K-mik aallaqqaateqarpoq. Ilaa. Kami. Kami. Assaa korpussuit. Kaatarnanga. Kaataq. Aa, kaataq. Bang, bang, bang. Isumaqarlunga suli kaatarimma. Hej. Kalaallisuut. Kalaallisuut. K-mik aallaqqaateqarpoq. Kavaajaq. Kavaajaq. Kigutilik. Kigutilik immaqa suuga? Aalisagaq. Aa, aa, aa. Mamartorujussuaq. Aa, qanormaa taanna kissaviarsuk. Kissaviarsuk. Ja. Ja. Aamma. Kakerlakki. Joo. Kakerlakki. Qiiammerpunga. Ilaa mikitigisut kisiat quilertarput. Takugakkit iipatsimi. K-mik aallaqqaatillit kakerlakkit. Saana. Nuna allani. Qujanartumik. Qujanartumik nuna allani. Taava uanga sutortarpunga. Nerisakka, nerisartakkakka. Puisi, mattak. Taaksuuppat. Kalaalimernit. K-mik aallaqqaateqarpoq. Aa, ilaa. Aamma aasami nuniattarparput. Paarnat, K-mik aallaqqaatilik. Kigutaarnat. Ja, kigutaarnat. Ai. Qerisut kigutaarnaateqarpunga. Oo, misilikkusunna. Misilissaviuk? Qa. Ai. Qa. K. Koko. Uanga misilaassaanga. Aa. Ai. Ai. Naggataq. Naggataq. Uanga nalulaalersimavara immaqa paarisangaarak. Ila. Ila. Tigumminikuugakku uanga ila. Ja. Taava taamaava pitsanngorneqarla. Komi puugerparput kakiorn. Kakiorneqarput. Kakiorneqarpunga puugiivikkatsigu. Kisianni taanna komi aallaqqaatsinnuna ila. Taava nassaarisarput una. Ja. Taanna sammilaassaaq nassaarisarput. Qa. Kina. Kina. Iipatsimi maamarsarakku Kina. Ja. Nuna. Ja. Aamma nuannerunaqaaq. Japanimi aamma assingajappasissullu. Aamma qanittunnguupput. Ja. Ja, qanittunnguupput. Nalunngiliuk Kinami inuit 1,4 milliardiusut. Kaa. Tassa nunarsuatsinni 17,6 procent Kinami najugaqartuupput. Inuppaq. Inuppaq. Paq. Paq, paq, paq. Taava inuit amerlangaarmata allaanngillat kukkuku. Imaakkiarama. Paq, paq, paq. Ja. Kinami nunarsuarmi inoqarnerpaat, tassami inuunerpaat tulliat inissisimavoq. Kina? Ja, Kina. Aa. Inuppaq, paq, paq. Illoqarfiit pingaarnersaat ateqarpoq Beijing. Naluara iluamik eqqornersumik. Beijing. Eqqortumik taanerlugu. Beijing. Immaqa ila taama taasarsimassaaq. Ila. Beijing, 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 Beijing. Beijing. Ila. Ila. Taama eqqoriaannarpoq. Kinamimut taava sulerisarpat, inuit amerlasoorpassuit. Kinami timersuut nuannarineqarluartoq badmintoniuvoq. Badminton? Utoqqarpiuk? Ja. Uanga oqarpunga paamitta. Taava badmintonner. Taava paamittarpunga. Paamillusi. Nuanneruna. Paamitta taava taama oqartarpit? Ja. Uanga aatsaat. Taava paamikkiartarpunga haalimut. Aa. Kisianni uanga pikkorippallaanngilanga. Okay, Kinamiunngooq pikkorissuartarpara. Aa, sunaaffa. Aamma nalunngiliuk teknologi tamakkua atortorissaarutit amerlanerpaat Kinaminngaanneersuusut. Qanoq soorlu? Soorlu isiginnaarutit, iPadit, iPadit, TV, tamarmik mobilit, amerlasoorpassuinngooq Kinaminngaanneersoq. Taava Kinamut sanasarpa? Nå, aammami ila inuppassuugamik, inuppassuullugit arlaannik suliaqartariaqarlutik. Ila inuppaq. Ja. Taava takiakilaa tassani iPadimi filmiaqqamik takuakku ima nassiissarfimmi poortugarpaq, paq, pausu nassiussoraat. Taava karsinut poorlugit. Aamma ila. Illallatitsisarpit. Ila kisianni illatitsisartut soorlu Kinaminngaanniit pisaramik ila. Aa. Anaana taamaalinikuugunarpoq. Kisianni naluara suna. Suminngaanneernersoq. Ja. Tulliani misissussavat suminngaanneernersoq. Ila, mapersua Kinaminngaanneerpa? Arlaat pisiarigussi, arlaat suugussi, tunisikkussi, takuniarisi tunuani allaqqanersoq made in China. Taama tunguallaqqasoq. Taava isumaqarpoq? Kinaminngaanneersoq. Kinaminngaanneersoq. Kinamut sanaasut. Aa, okay. Aa, ila. Made in China. Iipat alakkartitta taama allaqqanersoq. Qa, ila. Alakkalerparput. Kina. Initus. Kinamita, Angel. Kinamita Kinami kakiorneqarpa? Kinamita Kinami kaanikuua. Aa. Kom. Sanila Kina takorusussinnaavara. Taava takuakka aamma kinesiske mur. Nå, qammarsua. Qammarsua. Takisoorujussuaq. Aamma nuannerneq palakkassallu. Ila. Soqutiginartorujussuaq alutornarlugu. Isumassarsiuk. Aap. Timi samminissaa. Takussavat. Okay, aap. Aha. Aha. Nalunngiliuk? Aha. Isumassarsineq. Ia. Eqqarsaqaanga sunamita. Eqqarsarpoq. Antuut eqqarsarpoq. Eqqarsaatigilaaruk suna sammerusunnerlu timin sammisaqalerutta. Eqqarsarputit? Ee, eqqarsarpunga. Eqqarsarpunga. Nuttakka. Nej. Ha? Niaqora. Nej. Qarasaq. Qarasaq? Aa. Qarasaq. Nalunngilisiuk qarasaqartugut? Takusinnaanngilarput. Ia. Soorlu nujaqarpugut, takusinnaanngilarput qarasarput iluaniittoq. Iluaniippoq. Taava taanna, nå, taava eqqarsarluni. Ia. Atortaratsigu eqqarsarnermut. Aamma eqqarsarnermut. Aamma imaalerusukkutta qarasarput atorparput. Imminut timerput oqarfigaarput qarasatsinnut: Aalateriniarpunga. Qarasarput atorlugu. Aamma taamaalinniariuk qarasaq atorpat. Aa, sunaaffa. Qarasaqanngikkutta. Taqalu. Oqalussinnaanavianngilagut, nerisinnaanavianngilagut, timerput atorsinnaanavianngilarput qarasaqanngikkutta. Aamma eqqarsarsinnaanavianngilagut. Taava qarasaq pingaaruteqartorujuuvoq. Pingaarnerpaavoq. Aa. Uummaterlu. Uummaterlu. Uummaterlu sammiumaarparput. Aa, ila, ullumikkut qarasaq. Qarasaq. Taava qarasap piginnaasai amerlasoorpassuupput. Aquttarpaatigut. Ia. Soorlu oqartarput, uummaterput maskiinaavoq fabrikkimi. Taava qarasarput ingerlatsisoq. Ai. Assaa torrak. Ila. Imaallaat ilikkarpara. Qarasarput aqutsisuuvoq. Ia, aqutsisuuvoq. Taava aquppaa imaaliortunga. Ia, aquppaa. Ia. Kisitsiniaruit aamma qarasaq aqassava. Ila. Eqqarsaqqaassagavit. Aha. Taava taamaakkami imaaliortarpunga uanga. Aha. Isumassarsilaanga. Ai, ja. Illit imaakkaarlutit. Suniassuungaana. Aha. Qarasaq eqqaasaqartoq. Uu, torrak. Misiligu imaakkaarlutit. Suniassuungaana. Aha. Suniartoq. Aa, usi. Ia, taamatut. Ai. Aha. Qarasaq uanga nuannarivara. Uanga aamma nuannarivara. Imaallaat soorlu imaaliorpugut. Maaniilluta. Eqqarsarsinnaalluta. Takutillinnaalluta. Ila torrak. Ila qarasapajappoq. Illit misilinniaruk. Imaaleriarlutit. Imaallutit. Aha. Ilikkarpiuk? Imaakkaarlutit. Aha. Aha. Ia. Eqqarsaq. Aha. Kia qarasakkua imaattulaarnikuuvunga, annilaarnikuuvunga. Oh, nej. Sikutorlunga. Aa. Sikutoorama taava nilleqqallaarnerani immaqa. Ia. Ila. Oqartarpugut. Qarasaq qerissaqaaq. Aa. Qarasaq qerilluni. Taamaammat soorlu. Taakkununnga soorlu. Takuarput iipatsimi slush ice-it. Aasamik kiattumi. Sukkanik imerami qarasaq. Ia. Mianernalaartoq. Ia. Nerisassat, Kinamiut nerisassaat. Uqa. Taakku sammilaartigu. Kinamiut nerisassaat takugatsigit. Mamarunaat ila. Ia. Taanna maanna, qanoq. Peking and. Peking and. Taama taasarpaat. Tassa Peking and qeerlutuuvoq. Tassa nagaangamikku. Saattuaraaraakasimmi aggortarlugu neqitaa soorlu pannakaasiatut. Ia. Saattuaraakasimmi. Pannakaatut. Pannakaatut saattuaqqamik aggorluni neqitaa qeerlutooq. Taavagooq agurkilerlugit, forårsløglerlugit, ivanitsut, hvidløgit, taavalu dippi, saucerlu. Aa. Nalorrappakka ila, kisianni mamarunartoq, assitaanaam takugatsigit. Ia, ila. Qeerlutooq, neqaa, saattuaraakasimmi aggornikoq, taanna naatitalersorlugu, akoorlugu mamarunartumik. Qeerlutuulli misilinnikuuiuk? Mamarisorujuuiuk? Aa. Immaqa tulliani misilikkukku oqassunga imaluunniit saattuaqqamik aggorlugu. Aa, imaattutut Peking. Peking and. Peking and. Peking and. Taamaat. Kiinamiut. Taava misigisimanassannut kiinamiut nerisassaammat sillu. Ilaa. Immaqa aaguutuleruma taamaasinnaavoq. Immaqa misiginneqarsinnaavoq. Ilaa. Ilaa. Taava aamma dumplings. Dumplings. Allaanngilaq puussiaaraq. Ilaa, ilaa takuatsu. Ilaa. Tassa naqittagaq immernikoq. Ilaa. Soorlu naqittagaq iluani immerlugu neqisinnaapput, naatitat immerlugu, kiinakålet, forårsløg, taamaallaqqapput. Raajat, puulukimerngit, suut immerlugit assigiinngitsunik. Tassa iluani taava poorlugu. Poorlugu. Taava allaanngilaq puuarinnguaq puussiaarinnguaq. Taava mikisuaragami imatut neriinnarlugu naammassigaangami. Haalerlu mamaruna. Ilaa. Misilereerpigit? Kisianni misilikkusuttorujuugaluarpakka. Ilaa misilikkusut. Ilaa. Mama maq. Takorloorsinnaavara mamartorujusut. Soorlu raajat, ilaa, raajat. Raajat mamarivakka. Neqi assigiinngitsut mamarisarpakka. Ilaa. Naatitat mamartarput. Mamartorpassuupput. Ila mamaruna. Ilaa. Kiisa uanga kaalerpunga. Kaalerpunga. Uanga aamma kaalerpunga. Imaattuuteqarpunga raajapanertut. Raajapanertut. Mamarivigit? Naluara misilinnikuunerlunga. Kisianni misilikkusuppakka aamma. Raajapanertuuteqarpunga. Aa, utunngikki. Mamaruna. Ilaa. Raajapanertut mamarivigit? Mamanaarpakka. Ilaa, mama. Ilaa. Illoqarputit allaanngimmat chips. Ilaa. Naatsiiapanertutulli nipeqarluni. Ilaa. Nerigaanni. Raajapanertut. Ilaa. Uanga mamarisakka. Ilaannikkut isiginnaarujoraangama uumani raajapanertuutigalunga. Oo. Torrak. Ilaa. Taava arlaannik mamartunik neriuutigalutit. Illit mamartutortarputit. Ilaa. Uanga raajat chipsitortarpunga. Torrapuju. Kisitsissaagut. Qa? Kisitsissaagut. Qa. Ullumikkut kisitsinermi allatulaaq. Qanoq? Kingullermi taava sammivarput 4 plus 3. Ja, 4. Sisamat ilallugit. Imatut. Ja. Ja. Massakkut kisitsisit taakku atoqqillugit. Taakku? Ja. Ja. Taakku atoqqillugit kisianni ilanngarlugit, sisamat pingasunik ilanngarlugit. Sisamat pingasunik ilanngarlugit. Ja. 4 minus 3. Okay. Taava imaaliinnarsinnaanngilanga. Ja. Nå, pingasunik ilanngassagukku taama qanoq iliussavunga? Taava aajuku ilaa sisamat. Ja. Taava pingasunik ilanngassagukkit. En, to, tre. Aa, ataasiinnanngorpoq. Ja. Nå, oqaruni sisamat pigivatit, pingasunik ilanngassavatit. En, to, tre, taamatut. Ja. Aa. Malallikkappa. Ja. Ilanngaannartarlugit. Ja. Taama tassani inussat atorneqarsinnaapput. Ilaa. Ilanngaannarlugit. Ilanngarlugit, ilanngarlugit, ilanngagassaannik ilanngarlugit. Ja. Ilanngavillugit. Tassa minus, minus. Taava soorlumi ilanngaagaangatta soorlu aamma nerisat ilanngartarpagut. Tulliani eqqarsaatigiumaarpara qassit raajat chipsit tiguakka, imaluunniit raajapanertut tiguakka, taava qassit nerivakka. Taava sinneruttoq qassiinnanngorpoq. Sinneruttoq qassiinnanngorpoq. Ja. Taamatut. Ja. Ilanngaaneq. Tassa kisitsineq taama atorneqarsinnaavoq aamma. Ilaa. Aqagumut toqqorsinnaasakka ima amerlatigipput. Soorlu immaqa taama. Nå, ja. Ilaa. Ullorsiutit sammisaqarusulaarama aalajangersimasumik apeqqutissaqarlunga. Sunamita? Ilaa. Ja. Takussavarput. Ullorsiutit samminerani. Inuit tamarmik ullorsioqatigiittarnerlutik. Soorlu nalliuttarpugut, uanga nammineq nalliuffipput. Ja. Taava kisianni tamatta ullorsioqatigiilluta. Ja. Ha? Ja. Aa. Peqarpugut maani uagut nunatsinni. Inuiattut ullorsiortarpugut. Inuiattut ullorsiorluta? Ja. Uanga angumerinikuunnginnakku. Taava tassani nunarput nalliuttorsiutigisarparput tamaat. Ai, tamaavit nalliuttorsioqatigiilluta. Ja. Taava ulloq taanna illoqarfinni assigiinngitsuni, assigiinngitsunik pisoqartarpoq. Ai. Tamaavissi nuannisaqatigiillusi tamassi ullorsiorlusi. Ja. Uaa. Qaquguusarpa? Juunip 21-ani. Aasakkut. Aasakkut. Ai. Nuannertartorujuuvoq, masnas misigiumaarit. Ila. Ila. Tamaavit ullorsioqatigiilluta. Ja. Taava aamma ulloq taanna atuartoqarneq ajorpoq. Ai. Anaanakkut sulineq ajorput aamma ulloq taanna. Ai. Taava sulertarpisi? Taava kalaaliminernik assigiinngitsorpassuarnik nerisarpugut. Ila inuiattut uagut nunarput pillugu nalliuttorsioratta. Uaa, nuanneq una. Nuannertorujuusarpoq. Ai. Immaqa ilissi misigereersimassaasi nuannisarsuartarsimassaasi. Inuiattut ullorsiorluta. Ila. Ai. Ida pikkin inuiattut ullorsiortartut. Taava tamaasa pisukkuma ingerlallunga inuiattut ullorsiornermi. Taava pilluaqquseqattaassaaq. Ila nalliukkaangata pilluarit, nalliunninni pilluarit taamaattarput. Ja. Taava inuiattut ullorsioraangata pilluaqquseqattaassaaq. Ja, taamaattarput. Ai. Saneqquttakka pilluarit. Ja. Taava soorlu inuiattut ullorsiornitsinni pilluarit. Aa, qilanaartoq inuiattut ullorsiornermi misilinnissaa. Nuanneq una. Nuannertorujuusarpoq. Assigiinngitsunik tassa immaqa pisoqartarpoq. Imaluunniit naluara. Kisianni illit arlaannik immaqa sanasinnaavutit mamarisarnik. Aaja. Ja. Puisi. Puisiliorsinnaavutit. Ja. Ja. Imaallaat taava inuiattut ullorsiornissamut puisiliorniarsariumaarpugut. Ila. Imaattoq. Ikioqqilaarsinnaavinga taakkununnga, uanga imaattortarakku soorlu puisiutikka imaluunniit arlaannik neriutikka nunamut assattarakkit qeritillugit, qeqqaniassagamik. Taava kisianni massakkut aputeqarsuarami eqqaani. Taava ikiorsinnaavinga aputimik nivalaarluta neqimik tigusarusukkama. Ja, ikiorsinnaavakkit. Aa. Ja. Kisianni ingerlannginnitsinni meeqqat baajertariaqarlugit. Misileqqissavit? Aap. Kingullermi maanna qanippugut baajerama. Kingullermi illit oqarputit: Neriuppunga ilikkagaqarluarsimassasusi. Ja. Taava oqassaagut: Meeqqat, baaj. Neriuppunga ilikkagaqarluarsimassasusi, uanga ilikkakkanulikkagappunga. Tullissaani takuss, baajilaarlunga. Ila. Ila. Okay. Aap. Eqqaamavara. Ja. Puigorpa. Neriuppunga ilikkagaqarluarsimassasusi, uanga ilillumi ullumikkut ilikkagaqarpunga. Tulliani takuss. Ja, taamatut. Baaj. Aap.